Ari keng niu akhe ma. Ejen pon do. Aliu na khe be ni niu nan mak lung hai boi. Ki chalu lam di di ina kam boi. Bali wa kam ha boi. Apa, apa tu na. Saki salo di ina thiu wai pa sa din ba men. Mai kha di pa salo men kiu tai ma. Saki salo thiu sa. Salo men sa tai ken boi han si di i wa lo thiu sa. Tui, wai, tui, ma piu na tali wa man liu di lam wa la. Thao si ye tu, thao si lu ne tu, thao lo, ga ni ba me. Patu, bazar ka la ne, mai lang ma ge. Baliu bazar ma piu tu na, tapi tama, si kuang se. Ini kali na sun po. Mai wa su kuma, wa le tan. Maipui sa kahabo kikhun thiu misai. Maipiu maidung ra paliu khen thiu niu te chagan de lang ra me di sita. Paliu gu te chagan de dega te lang khai jibo, dega chagan lang khai jibo, di di sima. Dega ni chaban anao wang ni lang lang jibo, di di sima. Kabak tengun ba si pajeng ye, chiu ta dao lang jibo. Cha, zao sang se kabak se. Idea nei sa we. Kikhun pao se, matui nia kikhun gu thimwe chiujiu. Suaine, suaine ra, naliu mistri mania lu kre silo. Nalo sai, tin ti, mapim do do khobra le la da lo ski kali na chiu ko chiu ko chiu ni ne. Is dia ini ta khang sa de. Au, papiu khai ni bo. Papiu pa. As, computer tu di kara lo phone ma ne. Piu, piu, piu. Phone ma ra ski ka tarin bo. Kala ne ne kam bo. Ali maipiu dung zao sa lu kle tam bi ne. Mai tu ma zao. Wi thiu khai jiu naliu madun jiu lungba su naliu khai tailo ram bide. Thiu tailo. Naliu thiu khai jiu naliu madun jiu lungba su naliu tai si si ta de. Wa, di la la ne. Ile, haibo topic hai de chi kamlo chi sra. Aliu hai topic lang ma kem thiu bo-e. Padi ngam tu nai, mai ro pio hui pa le ja. Na ko. Aliu maipiu bang re, lu e. Sar kam he, lu e. Ya kam kena kam he. Sura hai ko ni ka aliu tai ke, aliu ne, he pa tu ne ga. Aliu kai wo tu ni le, pa na kun pi de ni le, pi ra. Oh, pi ra. Sai, wa na ni ka ra, ni ka ra pa. Anu ka ma, ni ma ni na ka ni. Chiu hai kum tu e, pina lat chi si ja. Paniu ne, ai si ko wi bai, paniu lang ne nge chiu ba. China, hai si te, aliu, si te lu na, sa i chiu, sa i wang ja lu ne, sa ka ra pi lo, he lu ne. Alang li da, alang li bi ne. Kun pi da da liu ne pi ne. Aiya, mang kuni. Ai, pi jue, mi mai pi nung do. Mapui muna kali. Poibo. Mapui muna i kali. Poibo just kon lam ari, asi lam ari ne jue. Ya, maso la tao pina poi wa bui bira kume. Tilo. Aku topic ni sai, kele chen pon mako se. Aku tu da, kele chen pon mako e. Lam jam kan chen ni sai. Topic lam ba din khai ne. Haise ina kumwang ni bo. Ina kale thiubo chiubo ganiu, aram chiang ga pui khai tingga. Aram chiang ga pui gu ga sungya, i kale thiubo lan tang pui khai tingga. Pui niu kale chen pon maniubo, i kale chen pon maniubo. Masan mai tu pui khai chiu tingga. Maipui mana pon sake chiu i ami sing na ngao niubo gu mari ra khai ne. Maipui maidung hai pana tu, mana pai bo panai ga susujiu. Pa hai, kale tienwang, wan su kok chiubo ting, nai ga susujiu. Kikhun tu taliu ra le ku, sadi thiu mibo-e. Dechiusai apao anai tu, aki ralo, dechiusai aki khunwi ralo, dechiusai aki lungwi khang ralo, dechiusai mai khun na, dechiusai lan ralo, chiu ku, papi ga pui na chun ning mi wai, chiudi mathiu maidung tu pui khai sai. Dechiusai i man ralo, dechiusai i anao hu bana, anao na kam. I na jit, na ralo, chu kum kum ga ani mo pale. Tuhoi gu contact gu pui sai, panao na kamwang, kina na jiu, panao na kamwang, kina na thin hami, panao na tum koi thang, papiu thak kasabo se, panao na tali hai ba na, panao na sami, hai se, i teng mo pale. Tharon ni maojiu, katiu kasang leng phiwang maojiu din maojiu, phiwang kide, hoi leng meng jor leng sin hami. Josang hami, sumang se ing long we. Kale chen pon mang se ma pon long na pon mang ja, ramchang ki long, chen long we we. Maipui maidung na kale chen pon mang ja. Bible gu follow thiu tane sisi ra ramsiang ra, mai pang chu loi ma ne ra ku ne sisi i ring pa ne. Ne, makum ka Bible la keng sai hai ka la ne. Thiu lai ra ma? Ni ra. Agu ra, chiujiu, maipiu ni chen pon bo-e, maipiu na makge, chiu lam din rabo-e. Wide, chiujiu maipiu na kale chen pon mana maipiu pon bo-e, chiu. Din mine. Siniu makum hai, maipiu mu chingi tam, maipiu chingi tam, chingi. Dera, maipui nung dera kaba na pon nu sua chiu pa rabo-e. Maipiu mu lung bam din ni lung bo-e. Tang kuling di maga. Tang tari keng niu akhe ma? Chen pon do. Aliu na khe be ni niu. Mak lung hai bo-e. Ni kale chen pon de tang tari keng niu akhe de. Ga nia kale chen chen ha. Kulo, ini kale chen pon na pa, ina pun sa man sai lu ngam. Siki chalu lam di di ina kam we. Bali wa kam ha we. Chiulo, wai kale chen pon ma chiu sa khat won ma we. Kale chen pon ma ja, ma pun gari di thau si ba ne. Di thau. Ja. Chiga na, paki di taibo chiu, ngua pui parun ta si ma pui zang taibo. Alam khalam di ina papi thiu rabo. Chiudi kale chen pon mu thiu we. Mang din din tu makge. Bible ni de maipiu se kale pi-e di we. Ni ru se sin se la di mane. Koi aliu paki na nao si tao sao, sao kabam di bam we. Tu tu wang naniu ra adap thuma ye naniu sai. Sira aliu maipiu ma ha sira naniu ra kaleng ni de pon su sini pon su nung we. Sira aliu maipiu ma lung bam de naniu mai pung se. Koi hung bam de sina. Naniu maipui de khai ta maipiu de khai ta ni pa niu pui yo pui yo sani sani yo sani sani ji pi ra. Sira maipiu ma hang naniu ma dun bam ken niu sani rabo. I ni we ji arang tang ji pa na re ji. Sai di ni yo. Di tam ra. Ira, nani tu kanam lu ra. Maipiu na kale chen pon bo-e chiu lam lui khai malo. Ine din rabo tu pi sai. Maipui maidung niu kale chen pon bo-e chiu tu pi ga di khai sune. Mosan ga khai ne. Aram chang gu kan tai ga pui sai. Maipui maidung de chiu kale chen pon makge chiu din ralo. Maipui maidung ra, suan wangsu kap, suan tamiu bang kha wangsu mra boi wangsu luna, dechiusai na ki kanung khun, kachiu kasa lang lui ralo, khaorui khaona de, dechiusai na ki lui ralo, dechiusai na chalu tarai lan ralo, tamji ran ralo, sisa suan ngam katang, sisa pu bam boi. Sisa bazar tu katap de pui ke, aram chang gu lulung kara, tukhoi tukhoi i katang de sibo tukhoi tukhoi i practice ta kiu chiu kiu jiu bamme. Suan wangsu ga suan sipse tamiu wang kha ye. Pung 2 phan ga ne wangsu lun na pung 3 kiu ga chiusai. Toslai thin lun na bazar ta ra we. Bazar ta lu za abang zon ha lu za zon lu za lan wan ting ga. Akina madong ra akina paliu se ziba niu kha ra we. Wangsu ma za paliu phone thin mara za, phone thin mara za, paniu ra we. Paniu ra ji tata za, paniu mang thiu ta mi za bam di si. Phone thin mara za sigasu, mai khangkhat tu WhatsApp pa za, tuma sai, message pa za, contact kam za, ma sai, sa kam za, thin mara, thin mara za, i wang lai mating ga, kham bam niu kha ye. Za, i. Yo, chiujiu amam tadlui le wanglujiu, kanung chien kam ha lane, khaorui khaona da khi lane, agu lulung ga i hai dinkhaibo-e. Chiujiu, kalusa ama suangga din kamibo khao na din ne, against khao na din ne, aram siang ra, mapui malung ne, chiusai, khonsai di keng ga di gan yo, khen ma lo din ne. Khonsai di keng ga, anja khe ma ralo, anja khe ye. Chiudi ga, mapui maidung ne, chagan mi thiubo. Di gan lo chiusai, paliu wi chiusa di chari pum me. Paliu chari pum khai chari lunjiu, khonsai di keng ga katang khe ngam lang sira, mapui nge tura ma haise. Haise maning khai lo mai machiu se. Chari pum khai chiu lunjiu, mapui maidung chagan mi thiuna khe lo sira. Aliu wang sura alang li lo. Aliu na gari tu thao la ne. Aliu na thao ngam na kala. Hai, amen. Tuhoi ta gari thao lo sira, i ta thao ngam me. Sina haikum malam lingkhe chiusai, wadi mapui maidung ngam lu lakge. Agu contact, agu lulung wadu i dinkhai rai mine, aram siang pui mathiu si chiu-e. Aram siang ra tadui ta ha ye, suan bong sujiu tadui thua ra ta rabo-e, thua ha ra ta rabo-e. Chiudi tuhoi ra, apui piu keng ga, aniu nam ting ga, dui hajiu khun kana lam, lam ra khun lam, khun kam so lam, torchlight thiujiu tadbam niu-e. Chiudi ye tuhoi ra, tadui wang-e, chiudi. Kanung khun ga wadi mai kiga pipe jiu kuam ma ha ye. Tanki lam pane, pane thua ha ra tuhoi tang, singi ting tadui sa ra le ha rabo-e, chiujiu manang jiu. Haikum katangbo, chiujiu tuhoi katang aniu practice jiu ha ye. Sironna makjiu, tasing jiu aniu na khoi rabo-e. Singi sing ne, me khoi ha rabo-e. Paliu ne ring khai jiu bam dadi, nai khat ring khai jiu bam dadi, khong mara aniu na khong wangbo-e. Sironna makjiu, maipui maidung gu kachariubo sira, ngena pana lungkiubo gasu haojiu, makoi matan khangjiu, paniu naona chiwang katangbo pui dung na tuhoi katangbo, asijiu kanung khun gu kale chien ponjiu bam khabo-e, naliu mapiu maidung na kale chien ponbo-e chiusai, chara nadi suilakge tingge lam bam khao nadi. Aram siang gu contact ga dinsai. Thank you, agu. Iniu dinkhai rabo ra, i dinsi mata di kei makhai di. Agu leaders mai. Wangjiu, wai. Debate kira leng, wai, wang, kuga. Agu topic ni sai. Mapiu maidung na kiang na, kinung kubo responsible hai, kubo-e chiu. Lam dinkhai ne. Asuang ga dinbam se. Palu se di bam lo. Hai, palu mane. Tui, wai, tui, mapiu na tali wa mam niu, di lam wa ra. Thao si ye, thao si lu ne, thao lo, gari bamme. Patu, bazar ka ra ne. Mai lang makge. Maliu bazar mapiu maidung na kapi chamang si kuang se. Mai wangsu kuma koi la tan. Lu kuang wa wangsu makge. Tan kami maliu, kale chien pon jiu. Alang li jiu. Apa kui jiu. Dede kam tang kam aliu leng ra. Aliu na piu wa ma aliu lam khung zuan na lo. Pi chamang khung khuang bam sa aliu ne maliang khung bam we. Sia mara, paniu nao ne zuan ma ha ma mana da. Ai pi ta ta. Koi ma sa. Aliu suai ne tu lam ta sa lo. Dega thiura rui ra lo, dega. Uksi ra lo tu sa, mai thiura ta slo tu. Lu ra ra mai piu tu lang mane. NRGS ko aliu income ha, NRGS ko ra kam pai pai dao wa tu. Pilo. Lu nam ne pi ma dao la. Solo, solo. Kam tu lo, thiura lo tu ma lo. Kale chien poi mo tu sa. Pi pang ra. Ai pui no na pang ma paliu mun si. Paliu mane. Paliu ra. Alung chun ga. Alung chun sam di wa. Paliu mun si ma wa chui de. Alung chun ga pung ko bam te din pang ngam la de. Asuang ga din kami pui na. Tui ka thai, alang li. Sile kabak te da di pun long pui. Kabak te pun long pui la na. WhatsApp thin le wi ye. Sina, maipui muna, kale chien pui mui, malum pui muna. Maipiu bam tadi, aliu lung tadi, malum sir ni lung ha ra. Sina alung chu tang thiu ai la. Alung la. Mani kriu kai piru ai la ba le. Ja suang de alung se. Alung se ne di ba mo se. Ja. Chiu lu khai lu. Ang ni di ma we. Tu da hai topic roi roi ang ni ma si. Agu topic. I din ne, alai buat kai, pi rom buat serai, i din ra kai, mo me di. Ini semua sa. Zung tra ku mak ta kak lai ma nang re ka, mo ne, 21. Tu topic ni sai. Aram gu context lungkui sai, kale chien pon bam bahai se aliu pui dung nu-e. Chagai tingkiu khai sune. Rai baga aliu aram chang hai se, seng kilong hiu sai sui da. Aliu Christian mai, maipiu dung khat thiujiu, naliu na madung leng, naliu na ung dung leng, spiritual feeding kam makam maklo, chiu hai se niu makum khai railo. Ira hai balam ga se tan se dinkhai ni-e. Palamra maipiu maidung haise, chara ki kiu ga tadi, naliu kam haise maruang riang riang jiu maruang bambo-e. Siroi nama jiu pania ga, worship taijiu bam tadi, fasting kamjiu bam tadi, naliu gu pawan haise naliu wadi thingkhai mai. Sisi ina mik siak na ngao kulubo haise point number 1 ga dinbo-e. Nia ga sai naliu ki family worship ga tadi, naliu na suang naliu na maidung tu majang na jiu, spiritual feeding kamkhaibo, majang jiu chalui thiubo, kheng thiubo haise, keng jiu kam bamme, chiubo ina ngao padle. Padon ga sai, chamai na gu lulung ga phui wang lai mating ga, pasumbo point siniu, kasien salan lam chiujiu dinkhai ye sai. Sien salan lam phui wang mating ga aliu na maidung leng, kikhun leng, kasien salan phiujiu kabam haise, papui kathiu maidung na, keng jiu phiu bamme, chiu haise dinkhai ni-e. Papiu kathiu maidung ra paliu gu kasien salan bam tadi, paliu na maidung leng manang khai makge. Paliu na tiu ra sa ram liang ta khai mi-e. Chiudi papui kathiu maidung ra paliu na padao paphan tadi phiu wang lubo haise, paliu na maidung leng paliu kikhun leng manage haise chapcha jiu thiu-e chiu dinkhai ni-e. Point madai ga dinkhai kanibo sai, katiu kasak phiu wangbo haise aram mapuidung. Papiu mai suangdi keng jiu paliu na phiu-e, aliu na. I discuss jao-e. Chiubora, chaban phiujiu bam tadi aram maipuidung na bazar tadlujiu chaban haise khungsi ki mangao sang na khat maipiu mai chaban bora khungjiu maksai liulujiu dukan ga na jupadjiu chiubo wang ngao makge. Aliu pui thiu maidung na tadlujiu bazar ga chaban lulujiu gari di jukhang tang lakjiu, mai tu jukhai khailo, jukhai khailo chiujiu langjiu aliu katiu kasak leng di phiujiu bambo-e. Padon mapoina sai, khaoring, kikhun leng thiujiu, makoi marui madao lakjiu, makoi marui ga tadi khui wang lai mating ga, maipui maidung na, marui poi di khoi wang, kadiu poi di khoi wang, kathi poi kabak poi di chiujiu phiu wang lajiu marui bambo-e. Phiu wangjiu marui ga tadi paliu na pate leng khoi wangjiu, chagumbi ponjiu maksai tam tam khoi wangjiu taliubo-e. Nakhat maipiu khat khat tu di kaniu te leng phiujiu maksai kaniu poi, akina mai, kaniu marui madao lakge, marui madao kabak marui madao lakge chiujiu bazar ga niu kaniu poi marui poi sulu tadkim ngam tai makge. Maipui tu na kakeng keng chiujiu marui poi tadi bazar ga niu paliu bang juan lujiu, sisi khung lujiu chiujiu wang lujiu marui bambo-e. Akang na kalai thiu hai tane dang kiu. Sijiu, kanung khun ga mapui niu, pon mambo-e chiuse wadi maji makge. Paliuse katut kati phui makbo, khiangna phui rabo-e. Palamra, aliu pium niu kasuibo hase paliu wadi kam ngam lakge. Aliu niu chu, pa makse paliu. Aliu kasuibo ga paliu niu kam bambo-e. Mai kilai thiu mak orong chiuse. Paliu kam mam aliu aya ya tadi yaroi chiuse. Aliu niu pon wang mara, paliu niu chiujiu khong ngam ralo chaban. Government niu chaban piki wangbo bag bag sai aliu niu ski pon wang khai paliu niu chiujiu lang pai pala siniu katan thong wang bambora sindui. Maksai aliu niu simbang hui khai, maksai ren khai maksai paliu ra dingra tahai sijeng gasu aliu tadui akhi wangbo tamtam aliu niu thangna pakhiangna pale lambo sai aliu niu kupkaijiu wang bambo-e chiude. Palun nai paliu ra kanung khun ga kakam jai thiu bambo-e chiuse lukhai ye, jeng gasu paliu mao-e chiuse din khai. Thank you. Agu topic. Mai Aram rukan tei phuibo tingga maipui maniu kikhun taliu-e chiubo si, ji siakge chiubo si iniu dinkhai ni-e. Tuhoi asuangga kadinbo khaoniu, pakhiangna katui kati aliuniu phui-e chiu din-e chiu makge. Maipiu dung haise katui kati kikhun ga wadi phui-e chiubo si ira khat talu ni makge. Paliu wadi sikumbo phui makge. Sikumbo phui rabo suangga paliura tiu sak maniu raleng, paliu wen magiu raleng wan na piu taibo kengbo chamai kengjiu bamme. Aram maipiu dung haise, haironna makjiu, pabam pabam ga pao kabuilujiu, jor mathen mao maksai soka kanukbo kumbo di kengjiu, katabo kengjiu bamme aram maipiu dung haise. Aram maipiu dung haise khatdi, kikhun ga, papiu khat le, chiudi papiu khat gu responsible haise, kikhun haise taliu makge kachiu haise, iniu dinkhai ni-e. Papui maidungniu haise, kikhun haise taliu bamme kachiu haise dinkhai ni-e. Kalo, apa agu wangpiu na, chaki chalu di iniu thiu-e pa chiu din bamme, nai khatdi pa chalu mengkiu tai makge. Nai agu wangpiu na, chaki chalu thiujiu, chalu mengjiu tadkenbo-e haisidi i walung thiu chang thiu-e. Paniu kalo, masuangjiu pa chiu haise, dinkiu rai mibo-e chiu iniu haise, kingkhaibo tingga i alun pom mibo-e. Nang nai kanam ning mengkiu tai chiulo. Nai agu wangpiu na, chalu haise mengbo-e, kikhun haise paniu taliu-e, para khatdi kikhun taliu makge. Kalo asuangga di din mine. Pakhiangna haise, maipui ma, maipiu niu sui kamak gara de chiujiu maipui makam ralo chiujiu suangga din khaoniu dinkiu mide. Maipiu dungra, aram maipiu dungra paliu pidi ha-e. Ningting makbo-e. Maipui maidung gu suggestion, nimak niakalung jiu bamme kachiu di dinkhai ni-e. Agu kikhun katang ga din matingga iniu kikhun gu responsible haise lujiu lung bamme. Agu kikhun ga bam makge, madiu kikhun ga aram maipiu dung haise wadi kikhun gu papiu khat thiu gu responsible haise lu makge kachiu dinkhai ni-e. Aram piu dung tuhoi katingga thiu maniu sa maniu bamme. Aliuniu katingga makai gu khatga wibo tingga aliuniu ngao-e. Jaosa haise chakhuan sara, maksai karia thao lene chiubo Bible bam aliuniu wang ngao-e. Chiudi aram piu dung katingga tuhoi, jaosa maniu raleng maniu pu bam khai-e. Chakhuang sini wang tingga paliura paliu naona tu jam lujiu sara kitara leng roni makjiu, sara kitara maning makjiu, tiu sak raleng pabam bamga, tao lujiu tiu sakjiu maniu raleng ronna, masu ti kakam maidi kengjiu bam bam khai-e. Chiudi niu su, aram maipiu dung haikum leng lung haise, kali khailo, naliu leng lung haise, kali khailo, masu ti dinkhai ni-e. Naliu nakum leng lungga, tiu sak maniu makjiu majijiu tacheng kasaiga lungmi asai, aram kikhun, aram manam haise, kikhun haise wili sune kachiujiu lungsu maning-e, haise masu papiu chiujiu bammai, naliu aram contact ga pui tingga aram maipiu dung haise, khatdi kikhun haise pon makge kachiuga, i dinkhai ni. Sangga, yes, khatdi wangjiu kabammai, thiutu, jijiu thungkiu-e, i dinkhai ni, big side, maipiu kikhun pao, maipiu niu kikhun se pon bambo-e. Khaine. Maipui maidung naliu Christian niu Tingwang khun pon bambo-e chiuse naliu maidung. Aki Tingwang khun ga maipui pon bam ngao ma. Maipiu mabam ga maipui mabambo-e. Tingwang khun ga iniu tienwang majiu. Wi thiukhaijiu naliu madunjiu lungbam si naliu nang tailo ram bide. Thiu tailo. Naliu thiukhai naliu madunjiu lungbam naliu tai si ji tade. Sina aliu maipiu masu thiujiu lungga naliu sanui rabo-e. Aliu maipiu dung jao sang lu kale tam bine. Aliu dung tai lu bung rabo-e. Bine bung rabo-e naliu. Kada aliu bung rabo sa su lui lo. Naliu bung rabo-e. Sara nara maipiu dung ko. Tingwang khun ko pao thiu lo. Nang Tingwang khun pao piu-e. Jidam khai bi naliu naliu pasut kalui ga. Aliu asut maha mega dubo. Chiujiu naliu namao sina aliu namao makge. Naliu Tingwang khun pao pui makge. Naliu Tingwang khun pao piu-e. Sina aliu khun wang ngam kam na ni aliu sai chiulo. Aliu tu maju mane. Aliu tu maju mi ta aliu su lu lu khang ken de. Aliu kam mao sina. Aliu kane aliu khun pao jeo su jelo. Mane. Sina aliu nakam ko bam se. Maruijan khun wa maruijan. Aliu langpai su chiu ga, kabi hung wa sai kabi langpai su chiu ga, ski chiu kai sai ski ji ga, ji san ngai sai kaji tu ji. Chen lung ga gi manai je bang ga. Pui mi tong a tu wa cha tau kan kan ne. Masai sa tu Pakta la meme bambo-e. Sisiniu papui maidung ra, wa, chakam hai-e, chiu la din mane, aliu bam, chiu naliu ta bambo-e. Chiudi i dinkhai ni-e. Wai la niu nang do school ta bamse, naniu nai hita school fees piu makge. Papui maidung niu. Nang gu school fee ne ha chiu-e. Khangkhat khankheng, khangkhat khankheng. Isuan na me chilu me khai na no. Isuan na, na ne pilai me chi ra no. Chiujiu kheng kaliang jiu tadbo-e. Naniu suan na exam khai sune school fees piu wanglo, phung wanglo, exam dung na chiukhai tingse. Papiu kan din sira. Pini pira ta. Sisi bam ne se. Aliu na hina. Saki na thiu-e. Salu ta kam-e. Sibam se wa mi si bam ngam me. Koi pui lo. Kai ni bang kha benda. Bang jam ye dong se. Wai kong na long su su ma ra ne. Kalong kami ma tiu se ko ni kalong na kam he. Aliu. Bambi te. Panau la kong tiu chin sam na kam kin kikhun tra. Nau ping. Chin ni na. Kan ping na lo kha kha ta kong gu we chin si. Form of judges, koi anaga, dikini, kikhun pao se, matui nia kikhun gu tingwe sisa. Suaina ra, naliu mistri mania lu kre silo. Nalo sai, tin ti, mapin do do khobra le la da lo ski kali na chiu koi chiu koi sini ne. Sina kikhun gu, makum mara bolo-e. Kikhun di na kui wang talo. Di kap ko-e. Neng ne. Sina ra, naliu ne di-e, chiusai, naliu ne kikhun gu pa-e, chiusai. Mistri nia ra malu silo, siki da di tin da di khubra ne naliu, siki mari ge mo hangre no, aliu kun da ne. Siro ni maza, naliu di bam za. Kalu sine le wi la kre bam se, ni lo. Alo sisra, jen se, kikhun ga chiu sa. Wai mara wan ni ja, ni bum ja, ndi kui bum le lo. Ram kui biu, ram le kui ta lo. Ni kui biu ram, kui ta lo, ni kui ram se. Changam kam ma bide, madiu kui ram kum din din, kam din ni pa na kre ni ma. Ni ma ling ma suang ai. Dinia, aram gu kan tai ron ma ke, aram ron ma ke, aram kui nia, kuni tang da di, kuni kum da di mlai pa na kre ni, sini exercise tiu ja. Changam kam kre no. Ron ma ke India ron ma ke, all over the world le. Somewhere ni kum di ju lam lai pala kre ni ne, sina, kikhun mo, jeng kre ni dong ra, di pi ni dong kilo, ne, ta we. Kama ke lu, zao sa se kama mo se, idea ne sa we. Lu zao sa se, zao sa sa we, sina, wa ta de. Niu kina ram me wang wang tu bam ja. Jen chu je ta bre bu le. So when ngam ta de kam, ka ding ni ngam ta kam de ski slu chu bre ma. Zo nu da de. Wang wang bre ma na. Ni chile niu kina de jen kam ma do kam ma do chu niu ma we chu le. Kai, ini ding bini kai pa me ti di. Ka pai se. Naliu kina tu haise, wang si kamma gai si naliu gai lo. Kamra kagrim bo-e. Wang sai, naliu, niu kina tara ping gai lam ra. Niu hang bam bo-e, aliu ri ga bam bo-e, aliu hang bam bo-e, aliu ku bo-e, bo bo lo-e, si bo. Ini ding kharap sai, maipui dung niu kining kung bo. So paren lo bo-e, kikhun gu haise, paren lo bam bo-e, chiu lam ga dinkhai ni-e. Yo, kalo asong ga dinmi dung, kum, ni dinmi ne, Tingwang ni ra naliu tu, kikhun ga papao, papi, chiujiu lunglo, chiujiu damlo damkhai bo de. Chiu de no, maipiu dung ra, paliu gu, Tingwang ni kam masun maga lungkhai makjiu, paliu gu kam maning ga lungkhaijiu, Tingwang ni papao thiulo kikhun ga, chiujiu pumtan di, katanbo se paliu leng pikhaibo-e, wahina katanbo se paliu leng pikhaibo-e. Chiudi paliu niu thinpiu jiu kabam haise, kasa balam thinpiu khai mibo, jaosabo, khatdi panao panah maitu, nangra ahang ga bamrabo-e, iniu nri ga bamrabo-e, iniu pumtan kathim khao-e, paliu ladse chiubo. Changam ra maide, maipiu khatbo responsible se khongmai ha-e. Yo, kha kha khania ra bambo di sui-e, bambo dung ra paliu lung makbo di bam tala chiudi, keng malam ra aram tiang pidung hai. Maipiu khatbo responsible saokhung bamlo. Maipui niu maleng khungjiu lungbambo kikhun ga, chiujiu maipui sa kahabo kikhun thiu misai. Maipiu maidung ra paliu khen thiuniu te chagan de langra medi sita. Paliu gu te chagan de dega te langkhai jiubo, dega chagan langkhai jiubo, chiudi sima. Dega niu chagan anao huang niu langlang jiubo, chiudi sima. Chagan niu de dela niu huang langkhai jiubo, chiudi sima paniu ra-e. Nakhai kumbo ai ha mi talo. Palam paliu sita jiu. Paliu nam leng langpad tu di mak niu paliu nam tu niu paliu leng langpad hi maksara. Paliu ra paliu sun thiu tamibo-e. Paliu niu hujiu tanjiu bambo chiuse. Keng nena. I maipiu mai-e, chiusi, sisi de. Chakheng ra papuan wibo-e. Pake di wibo-e, chakheng ra. Chiu chakheng kumjiu lungbambo-e maipiu maidung ra. Lungki ga ra wa de paliu gu makamse kambo habo-e. Paliu niu Bible niu lu kanibo, Tingwang niu lu kanibo ga lungjiu bamniu sai. Paliu namaidung de poi. Kawibo maliang aram tiang piang ga lungpai bam rabo-e. Chiudi paliu niu kasabo se. Kikhun ga tengga chiu khun gasu. Namaidung kam kawibo haise. Man kuk sang pai ram tu hai. Papui maidung ra, chaki chalu di thiu-e, kanung khun ga langnibo, khaorui khaona khatdi panah maidung manangbo haise, papui maidung ra, parit haise phunglujiu bamme. Panah maidung niu sajiu bam tadi papui maidung ra mahinjiu, kapjiu, panah maleng jeng gasu, pakina leng jeng gasu, kakheng kathiu ga maranjiu tadlui le. Chiudi, maipiu mara, sun kiu bam tadi, khon thi mara sa, de, delo phuijiu, wasi kam khe chiu de sima, lam sima, ainiu wasi kam khe chiu maksara, wasi de kam ra rama, chiu lung-e, sine, sichiu sara de chiujiu maipiu haise. Kikhun gu parit phungjiu kabambo-e, kikhun masajiu kabam khao-e, chiu paliutu din ralo. Wa, din pad ha-e, paliu gu kawibo quality khat ha nia. Maipiu si zan ran khungkha bo tadkin sa si. Paliu gu quality sa ha-e, chiu din khai ye. Isra din si ma dinkhai la chiu chiu ha. Ai, agu seren ra madai hoi bai bo-e. Chiudi alang committee mi chi padi ngam pia nai te chi khai de khai ra. Thank you. Agu topic sai, kikhun haise, papiu mane, macha khi ji lungbo-e chiubo topic ga, judges tungna pikhaibo topic ga din sune. Tatu khoi, asuang ga din bam pui chamai kei mang. Agu kipui ga lungbo pui ye. Ine chiche na pang mai di. Ai si kipui masa nai di wang. Kabuak lai masi ma. Ya, ya, dinkhai ni bra. Tingwang naliutu dam mating ga, piu maitu nang ki, kikhun gu family gu head chiujiu lungrabo-e chiu. Tingwang gu commandment ga jaokiujiu lungwang mibo-e. Chiusai chiujiu, head sai chiujiu, jin ni de jibo. Ahang mai se, ui maidung ni macha rabo. 10 commandment ga jao no. Ine, paliu se Bible si mane, feeding, feeding. Bible feeding, feeding ji se denglo. Sine, point la. Kikhun ga papiu maidung niu. Kikhun se kaliu-e. Aliu chalui ina di maipui maidung. Chun ngen worship thiu bam ma. Kapang mapui si kira thon lui-e. Chiujiu. Siniu Tingwang cham keng ga witness na i hai masing ma-e. Aliu saiga, aliu gu pastor lu di tao rin bam mi dibo. Siniu maipui ma kapang gu puidung se, saki ra thoi yu se lungdao ga gu tukhoi Aramchiang gu niu na Aramchiang gu kante si di ba mi, e kadi kadi siang de din da mi lo. Aramchiang gu kante ga number 1 ga, phuilo naliu. Maipui maidung paliu chun chiu ma chiu ma ma si ma. Government 18 years ga mature chiubo si mi chiu sui chiu-e. Aramchiang puidung phuilo. Indi phong hai le ju pao wang kare. Pao nai si chiu si ma pao ta ha pa. Chalung pa si de ga niu ki khui nge. Masai chiu lo chiu pa sa number 1. Siga niu ina proof khat pilan mine. Aliu Bible ga Israel maidung khuga chari pi, pumtan pikhaibo, anoint khaibo, thao taikhai, kami Samson ja. Israel magu ju pao leng pikhaibo-e. Chiudi panao Delilah se, matun kama. Patu se, chikang kabang se, Israel maidung tu chikang kao khai mibo-e. Haise proof se Bible niu din mo chin. Naliu maipui amun tane, chiujiu. Proof kaha na kaha ra, dao lage. Kabak tangun pa si pa jeng-e, chiu ta dao la dibo. Cha, siniu amun pa mane, Bible niu proof pi, mo kikhun pao pi se mapiu mane, sisiniu, naliu piu tu cha khong chiujiu lunglo. Bible niu din lanbo. Hei, puimai. Piu ma pang thiu niu lung rabo-e. Piu matu ra kane matu khoi palijiu dam khaibo-e chiubo-e. Degree ba keng mang sa ba pidi khai ga lung khai mine lo. Wa, din lan lane. Haibo topic hai dechiu kamlo chiusira. Aliu haibo topic lam mathem thiubo-e. Padi ngam thiu nai, mai ro pio khoi palijiu, ai lak ko. Aliu maipiu bang re tinglu-e. Sar kam ge chiu-e. Ya kam kina kam ge. Sura hai topic ga aliu tai ge paliu ne de pa tu ne da. Aliu khai wo paliu ne pa na school fee de paliu ne pira de. Oh, sia, sari online ni ga bra ni kha lo pa. Anu ka ma ni ne paliu ne kam ne de ne. Chiu hai kum tu-e, na lat chi si ja. Paliu ne, ai tu ko wi ba, paliu lang ne nge chiu ba. Sina, hai si te, aliu, si te lu la, piu tu ni ja. Sari, chiu sari wang ja ni ne, kabra pilo, he ni ne. Alang ni da, alang ni ni ne. Kun pi da da aliu ne pi ne. Ai ya, mang ko ni. Kan pi jo-e, ni mai ko ni do.